Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve nawˬ ve yaˇ paˍ Naˇtaˇchai teˇ g'aˇ leh yawˇ ve yaˇ paˍ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ paw ve awˬ nyi k'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ-oˬ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ-oˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˬ yiˍ nawˬ k'awꞈ htehˍ piˇ k'awꞈ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˇtaˇchai yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ leh nawˬ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve cuˇ yiˍ maˬ yiˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ pa taw leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve pa taw leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ a ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha piˇ a ve awˬliˇtawˇhkawˇ oˇ ve htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha geh laˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ ca k'oˆ ve law k'o, chaw yaˇ ca te maˇ g'a. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ cuˇ leh daꞈ kehˬ tuˬ ve te maˇ g'a. Awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ve chaw yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, awˬliˇtawˇhkawˇ oˇ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve awˬ bon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, maˇ heˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬliˇtawˇhkawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ponˬ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ponˬ tawˆ la ve pa taw leh awˬliˇtawˇhkawˇ maˇ uˉ peunˍ-oˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ maˇ uˉ peunˍ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ maˇ cawˬ law k'o hk'e le, pehˬ awˬ jaˇ ve le. Liꞈ henˇ yaˇ maˇ k'oˆ, hawˍ hpaˆ yaˇ maˇ k'oˆ, hawˍ hpaˆ awˬ chehˇ a ve, liꞈ henˇ yehˬ lo chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ, hpu Aˍmeˍriˍkaˍ maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ laˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a, chi pawˆ hk'e leh hawˍ hpaˆ chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ chehˇ gaˇ ve hk'e le te chehˇ, nawˬ te gaˇ ve hk'e le te loˬ mehˍ k'oˆ piˇ k'o leh, po htawˇ ha lehˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma kaꞈ dawꞈ e ngaw k'ai ve le. Maˇ heˆ kaꞈ liꞈ henˇ yaˇ te chehˇ ve k'o, kaˇ laˇ liꞈ teˇ maˍ laˇ mehˆ leh, viˇ hti yaˇ saˍ laˇ mehˆ leh, hk'aˇ neˇ saˍ laˇ, ka naˉ laˇ, henˇ haˍ jaˇ, henˇ bawˬ jaˇ leh nyi ma maˇ sha ve beuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, henˇ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw saˍ laꞈ loꞈ la leh, chi teˇ pawˆ hk'e leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui a maꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai a paˇ le. K'ehˉ k'ai ve le, ha lehˬ ve paˇ g'uiˬ k'aw e htawˇ, henˇ lehˬ cuˇ caˇ leh, na tuˬ maˇ loˍ ve saˍ laꞈ chaw, puiˇ hk'aˇ nehˬ piˇ laˇ yoˬ k'oˆ ve law, a maꞈ piˇ laˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o leh, oˇ hk'e k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve, bawehˇ hk'aw chehˇ gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ ve, awˬ baˬ paˇ tawˆ e leh ca liꞈ guiˇ gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ ve, saˍ laꞈ a maꞈ piˇ laˇ ve k'o, awˬ lawn k'o saˍ laꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve law, chi ve hk'a shuˍ shuˍ e Hkriꞈ yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ a ve awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh awˬliˇtawˇhkawˇ hawˉ maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le k'ai ve, hk'aˬ hk'e te gaˇ hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te gaˇ hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ a ca g'a nyi law k'o, hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'aw cawˬ ve hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai la le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ teˇ pawˆ lehˬ Hkriꞈ yaˇ shu yawˇ dawˇ a ve hk'e le te k'ai ve. Nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ nawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon ve hpehˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ-oˬ ve law, awˬliˇtawˇhkawˇ ngaˬ hui a maˇ nyiˉ tiˍ-oˬ ve law, awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ a ve ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ ve law. Chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw awˬliˇtawˇhkawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui tawˆ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, caˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ tehꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ la ve. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ ngaˬ hui maˇ uˉ peunˍ-oˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw, ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a leh shiˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi Gaˍlaˍtiˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ la ve le. Caˉ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ve kaꞈ, tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ k'o le Eˇfeˇsuꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, bvuhꞈ-a ve liꞈ hk'aw nyi k'o Eˇfeˇsuꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve, yawˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ, A.D. Yeˍsuˆ paw la peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ 60 hk'awꞈ hk'e htaˇ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ-a ve ceˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi Pawˇluꞈ A.D. maˇ heˆ law k'o kaꞈ คริสต์ศักราช 60 leh 60 hk'e htaˇ liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ-a ve ceˇ. Yawˇ bvuhꞈ ve chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca taˍ cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh, ca taˍ hpehꞈ la, ca taˍ tawˆ la ve htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ chi liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ la ve teˇ ceuˬ, bvuhꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ chi ve htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ chi yawˇ dawˇ law kaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ ceuˇ caˬ k'oˆ ve chaw uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ la ve, bvuhꞈ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh liꞈ chi htaꞈ hk'a g'aw ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la gaˇ ve chaw nyi ma cawˬ ve chi hk'e le ve liꞈ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi bvuhꞈ-a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ caˉ leh bvuhꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi-a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ ceuˇ caˬ-oˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ-oˬ k'oˆ laˇ k'o teˇ hkui ngaˬ hui hpoˆ meuˬ-a ve bon yehˬ lonˉ chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ Pawˇluꞈ. Piˇ laꞈ miˍ te-a ve, haˉ pui keu-a ve, sho keu-a ve, sho hpu ma beh-a ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te yehˬ hkuiˉ dawˬ te leh yehˬ te ve chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la gaˇ ve k'oˆ chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ k'o, chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ chi, nawˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ hui ve co ha chi uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le leh k'oˆ chehˇ ve bon yehˬ k'oˆ chehˇ mehˆ, ceuˇ caˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˉ leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ bvuhꞈ-a ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ taw hk'e pehˬ leh nyi k'ai gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nyiˇ taw hk'e Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi htaꞈ pehˬ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi htaꞈ nyiˇ taw hk'e pehˬ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hk'e leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3, nyiˇ taw teˇ taw law k'o hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ uiˍ ve 4 te leh ka naˉ uiˍ ve 6, hk'a peu-eˬ hkawꞈ maˬ cawˬ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ maˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aˬ ma-e pehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw k'o hk'e leh, 1 te leh 3, nyiˇ taw teˇ taw k'o hk'e leh, 4 te leh 6, teˇ maˬ ve teˇ taw ve shehˆ taw shehˆ oˇ ve ka naˉ uiˍ ve shehˆ maˬ shehˆ maˬ cawˬ ve chi kaˬ lo g'a mawˬ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ-a ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn bvuhꞈ-a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha geh lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ bon yehˬ k'oˆ gaˇ k'oˆ mehˆ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 hk'a gaˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi-a nyi law k'o, ngaˬ hui nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a chehˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ ve ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 chi awˬ hk'aw lo awˬ bon hkawꞈ ceuˬ g'a ve k'o, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon hkawꞈ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ chi ve htaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 3 te leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon g'a ve k'o, le, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ. Shaˍ leuˆ leh ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ngaˬ hui maˇ aꞈ ve, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma ca te la tuˬ ve, bon yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh bon yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ. Poꞈ htawˇ bon k'o lawˬ ve kaꞈ cawˬ hehˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ ve kaꞈ cawˬ hehˉ k'oˆ piˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ le. Hpehꞈ haˍ jaˇ, te haˍ jaˇ, nyiˉ te tcuh tuˬ maˇ heˆ le. Nyiˉ te tcuh ve htaꞈ pa taw leh pa haˉ g'a hpfuhˇ a ve kaꞈ pehˇ jaˇ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ lo, Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ ca yonˍ la ve k'oˆ ve chaw, yonˍ guiˇ gaˇ leh yonˍ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui a ve kaꞈ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ leh, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ bon yaˇ te laˇ mawˬ leh ngaˬ neˉ chi hk'e hpehꞈ ve leh, a shaꞈ teˇ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ tuˬ keu piˇ leh ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, a shaꞈ shu hk'e le mehˆ hk'a biˇ keu hpehꞈ awˬ k'oˆ laˇ mawˬ e leh k'oˆ leh, hk'e te mui a ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e mehˆ mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ bon yehˬ chehˇ bon yaˇ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ kaꞈ bon yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ mawˬ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ meh ceh maˇ heˆ. Chi hk'e le ve law k'o, hk'e awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw hk'a geh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e a cuˇ leh awˬ pa awˬ e a pa taw awˬ pa awˬ e a yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o, oˇ ve k'o awˬ meh awˬ pa awˬ e hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ a ve ceh, G'uiˬsha miˬ k'ai maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha miˬ gaˬ maˇ g'a oˇ ve law k'o, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te mawˬ leh chi hk'e te haꞈ yuˬ la ve yoˬ. Nawˬ ma miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve ce k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la guiˇ gaˇ leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw maˇ kuiˉ la maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve ka naˉ uiˍ ve teˇ ka naˉ shehˆ te teˇ chi awˇ chaw G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a ve k'o, k'awꞈ k'awꞈ e leh aˉ hk'aw a meuꞈ, shaˍ vuiˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'awꞈ e leh aˉ hk'aw chi htaꞈ htaˇ taˇ laˇ k'o, TV hpaw nyi ve aꞈ kehˉ, aˉ hk'aw meuꞈ leh laꞈ ngehˬ hk'a dehꞈ htawˇ a leh dawˇ a nyi. A lo nawˬ ngaˬ hui maˇ meh nyi a nyi k'o meh G'uiˬsha leuˆ yuˬ lawꞈ lawꞈ ve chaw kuˬ a le. Ngaˬ hui maˇ meh G'uiˬsha leuˆ yuˬ lawꞈ lawꞈ ve chaw hpehꞈ ve le a. Dawˇ a nyi, nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ hk'aw, nawˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ-oˬ le. Nawˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a-oˬ le. G'uiˬsha nawˬ aꞈ ca leuˆ yuˬ la ve a. Nawˬ ngaˬ hui maˇ yehˬ k'a ca ve maˇ k'oˆ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ k'oˆ, kaˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ leuˆ yuˬ htaˇ gaˬ laˇ k'o, nyi a nyi leh kaˇ chi ve teˇ hkeh nawˬ dawˇ a ve hk'e le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, nyi a nyi leh kaˇ chi ve teˇ hkeh peuˬ, yiˇ hawˇ, nawˬ dawˇ a ve hk'e le hk'a dehꞈ ve yiˇ hawˇ, Toyota laˇ, Isuzu laˇ le, aˬ htoꞈ ma ve le, nawˬ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ a ve. Oˇ hk'e le maˇ heˆ law k'o hk'e le a, nawˬ maˇ heuˆ shaˍ leuˆ leh a, yehˬ teˇ yehˬ nawˬ vuiˬ chehˇ k'oˆ law k'o, yehˬ oˇ ve chi nawˬ hk'aˬ hk'e le ve nawˬ dawˇ a ve nyiˇ htaiꞈ ve laˇ, teˇ htaiꞈ ve laˇ, mehˆ leh awˬ bawehˇ chi hk'e cawˬ ve laˇ, oˇ hk'e cawˬ leh nawˬ hk'a dehꞈ nyi sheˍ leh, chi ngaˬ dawˇ a ve hk'e le yaꞈ-oˬ law, ngaˬ dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ-a law tehꞈ dawˇ htaˇ nawˬ leuˆ yuˬ ve k'o, chi hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha kaꞈ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo k'aw jaw hk'oˆ mui a leh huˉ a leh chehˇ a leh nyi a leh nawˬ hui a, ngaˬ leuˆ yuˬ cawˇ laˇ k'o nawˬ hui a k'oˆ leh hk'e te nyi a laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ lawꞈ lawꞈ kuiˬ a laˇ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh laˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw a lo G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve a, venˇbaˆ k'aw chi iˉ kaꞈ maˇ te mehˍ, shu aꞈ deˇ te meuˇ cuˬ tcuh suh suh k'ai kaꞈ k'awꞈ hoˆ htaˇ keu leh ca saiˉ te ve le. Shu ve awˬ lawn hk'aˇ te ve kaꞈ maˇ k'awꞈ hk'aˇ-oˬ, a lo tzuhˬ dawˬ keu te ve kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ cawˬ baˬ e laˇ hkeh te, a lo G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ngaˬ leuˆ yuˬ ve k'o ngaˬ chi awˬ liˇ hk'a daꞈ jehˇ leh chi hk'e le kuiˬ a laˇ k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve a. Shu mawˇ shu jeˬ kaꞈ ngaˬ maˇ hkawehˇ, shu mawˇ shu jeˬ kaꞈ ngaˬ maˇ sheˉ la e a. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e g'aˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve ceh ngaˬ g'aꞈ te piˇ chehˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw hpehꞈ-a laˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ ve ngeuˉ maˇ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh bon maˍ la-o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw g'a k'oˆ chehˇ ve le. Liꞈ hpu cuˇ yiˍ hpehˇ keu laˇ ve, liꞈ hpu henˇ la ve, liꞈ hpu henˇ yaˇ law k'o hk'e leh, awˬ chaꞈ awˬ chi tiˉ keu laˇ ve k'o, shoˍ keu shoˍ baˆ tiˉ pui laˇ ve k'o, ca liˉ paˍ geh loꞈ e k'o, aˉ hteꞈ aˉ htaw daꞈ ve tawˆ la k'oˆ k'o le. Oˇ, yaˇ liꞈ henˇ ceuˬ ve a, cuˇ yiˍ hk'a ceuˬ ve, kaˇ laˇ liꞈ hk'a g'aˇ ve, kaˇ naˉ hk'a g'aˇ ve, viˇ htiˇ yaˇ shaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ ve k'o, oˇ, venˇ shaˍ vaˆ te k'ai tcuh ve, mawˇ henˇ k'ai tcuh ve mehˍ le. Nawˬ hui ma, nawˬ hui ma chaw yaˇ chi, oˇ, k'awꞈ chehˇ kaˉ te k'oˆ e maˇ na, cawˇ maˇ cawˇ k'awꞈ pa ve, k'awꞈ hteˇ daꞈ k'awꞈ dawˆ daꞈ, ngaw ngaw maˇ heˆ maˇ heˆ ve cawˬ g'awˆ caˇ kuiˬ k'o, chaw tehˬ chaw na kaꞈ hpuiˇ hk'e le te laˇ ve le, laꞈ sheh keu sheh kaꞈ awˬ pa k'awꞈ te laˬ ve, cawˇ maˇ cawˇ k'o hpuiˇ hk'e le ceh mehˍ, iˉ mvuhˇ hk'e le iˉ hk'awꞈ iˉ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ te laˬ ve chi hk'e le k'o, liꞈ hpu cuˇ yiˍ keu piˇ a. Chi pa taw liꞈ hpu cuˇ yiˍ tawˆ la ve chaw ca nyi nyi le. A, shaˍ laꞈ-oˬ, mehˆ kaꞈ liꞈ hpu yaˇ la, nawˬ oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve chaw le ca k'oˆ piˇ nya lo, ca k'oˆ nyi nyi shehˍ nyi ca k'oˆ maˇ peuˬ yoˬ. Lawˬ lawˬ k'o maˇ daꞈ daꞈ ve oˇ caꞈ keu a piˇ ve law. Le, maˇ daꞈ daꞈ ve oˇ hpehˇ keu a piˇ ve law. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mui a mehˆ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ keunˍ lawˬ lawꞈ ve chaw laˇ k'oˆ gaˇ ve k'o maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ma awˬ to htaˇ hk'a gaˬ neˉ ngaˬ hui ma dawˇ ve hk'e le ngaˬ hui ma te maˇ g'a sheˍ, ngaˬ hui ma dawˇ ve hk'e le ngaˬ hui ma hpehꞈ maˇ g'a sheˍ ve awˬ nyi hk'aˬ maˇ suh k'o ceh kaꞈ hk'e ve G'uiˬsha ca leuˆ yuˬ keunˍ laˇ. Maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi chi hk'e le ve maˇ nyi leh, nawˬ puiˉ maˇ puiˉ, nawˬ cheuˬ maˇ cheuˬ, nawˬ g'a awˬ shaˉ cawˬ maˇ cawˬ, nawˬ hpu shi cawˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha naˍ baꞈ te maˇ tehˬ leh, G'uiˬsha chi nawˬ pa nawˬ e g'uˇ peˬ, nawˬ e ve g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo maˇ kuiˉ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ haꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, awˬ bon chi ve a nawˬ ngaˬ hui ma g'a ve tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, htaꞈ ma da ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon chi htaꞈ ma da ve mehˆ dawˇ nyi tuˬ ve le. Chi ve teˇ maˬ Pawˇluꞈ yawˇ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon aꞈ nawˬ ngaˬ hui ma g'a ve, leh aˬ htoꞈ ma awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ ve le k'o G'uiˬsha, leuˆ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw hk'e ceh ne shiˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai, hpu taˇ kuiˬ cawˇ law k'o kuiˬ a maˇ k'oˆ la k'o, maˇ kuiˬ a k'o na bawˬ leh shu k'oˆ hk'e leh chi vaˇ ca keu piˇ a taˍ oˇ, hk'e ceh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e ceh yuˬ dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma leuˆ yuˬ laˇ ve chi hk'e laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma leuˆ yuˬ laˇ ve chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma leuˆ yuˬ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ dawˇ law leh leuˆ yuˬ laˇ ve le. G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ chi nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, bon taˇ lawˬ bawˬ k'oˆ gaˇ ve, laˇ awˬ hkawˇ chi bon lawˬ k'oˆ k'o hkui tcuhˉ tehˬ leh mehˆ cawˇ leh bon lawˬ ve k'oˆ le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve taˇ bawˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve taˇ bawˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ chiˇ mvuh. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ awˬ leuˉ maˇ heˆ maˇ ngawˬ taˇ k'awꞈ te chiˇ mvuh naˉ le G'uiˬsha shaˍ law. Mawꞈ k'aw suhˉ e k'ai la mehˍ laˇ G'uiˬsha yuˬ suhˉ laˇ k'o le, nawˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ te yaw law k'oˆ k'o hk'e le, keu laˇ la. Nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ a ve hk'e le, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ shiˍ ve hk'e le, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ ve nawˬ chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma leuˆ yuˬ laˇ ve k'o le, yehˬ shehˍ hpaˇ k'o hk'e le, yehˬ shehˍ ma awˬ pon naˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw nawˬ hk'e leh shu aꞈ kehˉ daꞈ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ mawˬ ve pa taw leh, nawˬ hk'e leh yawˇ awˬ pon daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ a tehꞈ yawˇ mawˬ ve pa taw leh, nawˬ aꞈ chi leuˆ yuˬ leh yawˇ heuˆ laˇ ve k'o, yawˇ awˬ hpawˇ te tcuh laˇ ve. Hk'e k'o yaˇ miˇ maˇ g'a hk'e yoˬ. Nawˬ chi hk'e leh yaˇ miˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ daꞈ ve teˇ g'aˇ chi pa taw leh, nawˬ aꞈ hk'e leh leuˆ yuˬ leh, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ ve k'o, chi pa taw leh yehˬ shehˍ ma hpehꞈ leh heuˆ laˇ ve pa taw leh, nawˬ kaꞈ yawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve nawˬ aꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ ca k'oˆ leh shu paˇ ca huˉ leh ca tehˆ a nyi law k'o hk'e le, paw leh yaꞈ k'awꞈ ngaˬ hui ma awˬ to kaꞈ nyi ma sha tuˬ mehˆ le. Ciˉ ma mvuh daꞈ k'ai ve hkuiˉ nuˆ k'awꞈ nawˉ mvuh k'o, hkui hteˆ peuˬ la ve aꞈ kawˆ le awˬ shehˍ ma ciˉ ma mvuh ve, teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ ciˉ k'awꞈ mvuh jaˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca huˉ a kaꞈ shu hawˇ vaꞈ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ e teˇ g'aˇ te ve. Chi pa taw leh, ca k'oˆ laˇ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ ve, ngaˬ hui ma hk'aˇ ngaˬ hui ma awˬ to nyi leh daꞈ la k'oˆ ve chaw hk'a caw caw hpehꞈ haˍ ve maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ nawˬ hui ma yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hui ma ve yehˬ shehˍ ma chaw dawˇ cawˇ leh nawˬ hui ma leuˆ laˇ-oˬ ve pa taw leh, nawˬ kaꞈ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te tuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ ve k'o, nawˬ kaꞈ daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te tuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn k'o, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ leh leuˆ-oˬ ve law. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ hk'e le nawˬ hui ma awˬ to maˇ daꞈ laˇ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui ma leuˆ yuˬ laˇ pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve chaw pon yawˇ dawˇ law leh nawˬ ngaˬ hui ma leuˆ yuˬ laˇ ve ce. Chi pa taw leh ngaˬ hui ma G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ leh hpeuꞈ maw laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu leh nawˬ ngaˬ hui ma leuˆ yuˬ-a ve, nawˬ ngaˬ hui ma leuˆ yuˬ-a ve chi Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ dawˇ hk'aˇ hk'aw biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve nawˬ na g'a leh haꞈ yuˬ ve pa taw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cuˬ dawˆ laˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 chi nawˬ ca g'a nyi le. Awˬ ha hpu nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cuˬ dawˆ laˇ ve, ประทับตรา le. Chi ve lehˬ yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai k'o G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ-o mehˍ k'oˆ leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cuˬ dawˆ keu laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ cuˬ dawˆ laˇ ve, awˬ heˆ te laˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Nyi awˬ bon nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 15 te 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ cehˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ paˍ la ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a la ve a pa taw yawˇ yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon lawˬ chehˇ ve a, bon hk'aˬ hk'e te lawˬ leh mawꞈ k'aw pawˆ leh leh ceuˬ tawˍ pui nyiˇ k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve maˇ ceh k'o, G'uiˬsha meh te laˇ tuˬ tehꞈ tehꞈ leh k'o le, a te tehꞈ tehꞈ a chi hk'e le ve awˬ ngaˬ lawˬ g'a lawˬ deˇ yoˬ hehˉ k'oˆ le maˇ loˍ, hk'e k'ai leh teˇ sha hk'e te lawˬ ve ceh k'o, G'uiˬsha meh piˇ laˇ tuˬ hehˉ a piˇ laˇ tuˬ hehˉ, G'uiˬsha na maˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ cehˬ ve k'o, ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve ngaˬ hui k'o hk'a dehꞈ mehˆ shiˍ hk'aw nyi ma awˬ hk'aw k'o, hk'a dehꞈ hpuˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve hk'e le awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ maˇ na g'a ve a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ g'a shiˍ maˇ na g'a ve maˇ cehˬ ve maˇ g'a maˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha geh lo awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ, ngaˬ hui maˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ bon chi piˇ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ nawˬ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te ve nawˬ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Zuhꞈ tu la k'o kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˉ k'ai leh oˇ ve teˇ nyi chi, aˬ htoꞈ ma te piˇ ve ne na kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ a nyi nyi k'o teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te te, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˉ, yuˬ viˇ a shaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ hk'e le te tu la. Nawˬ mehˆ aˬ htoꞈ ma te mehˆ hpfuhˇ hk'e naˉ naˉ nawˬ tiˉ le. A leuˬ, hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ca caˇ tuˬ le k'oˆ yehˬ. A leuˬ, aˬ htoꞈ ma g'a yuˬ caˇ tuˬ le k'oˆ yehˬ. Ca dawˇ g'aꞈ maˇ tawˆ. A leuˬ, ngaˬ hui meh yaꞈ nyi teˇ nyi ponˬ k'ai tuˬ heˆ laˇ k'oˆ ma, dawˇ haˍ ve le kawˆ ve. Chi hk'e le ve chi, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ca nyi nyi, TV awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ chehˇ ve, YouTube awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a lo kaˇ laˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh cheuˬ ve a, oˇ nawˬ nehˆ daꞈ ve chi hk'e dawˇ tawˆ la leh, oˇ hk'e dawˇ tawˆ la leh te g'a ve hpu k'oˆ ve kaꞈ chi maˇ chi maˇ ceh maˇ ca heˆ peuˬ g'a maˇ jaˇ ve le. มือถือ a te tawˆ la ve htoꞈ ma le, cheuˬ ve awˬ hk'e te tawˆ la g'a paˍ teˇ ve kaꞈ maˇ le te leh hpehꞈ suh baˬ k'oˆ ve hk'e teˇ ve, yawˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma ma ca cawˬ a ve le. Yawˇ a ga piˇ g'a mawˬ leh, a lo ngaˬ hpu peh jaˇ ve pa taw ngaˬ shehˆ chi hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve, ngaˇ chi la vuiˬ a k'oˆ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ lehˬ vuiˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ te g'a laˇ te maˇ g'a. Chi a pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˇ paˆ na g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ ceuˬ mehˉ, i k'ai ve k'oˆ gaˇ ve, i k'ai ve. Chi a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ cehˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ ma te laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ca cawˬ haꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu le. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ peꞈ la pa la tuˬ yoˬ. Leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ aꞈ ca g'a nyi k'o, mawˬ tuˬ yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Suˇriˆ chaw ca bawˆ la ve, Suˇriˆ chaw ca bawˆ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve venˇ aꞈ Suˇriˆ chaw hoˆ zuhˆ a ve, po htawˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chi ma ma hoˆ a ve pa taw leh kawˆ ve k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve k'oˆ ve, po htawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh dawˇ maˇ tawˆ leh meuˇ Eˇliˇshehˇ geh gaˬ la. Eˇliˇshehˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Eˇliˇshehˇ bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve mehˆ shiˍ hpaw piˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ ceˬ paˍ ve mehˆ shiˍ hpaw piˇ hk'aˬ hk'e leh coˇ k'awꞈ nyi a ve, po htawˇ Suˇriˆ maꞈ yaˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maꞈ hk'eun maꞈ caˉ k'awꞈ gu leh chehˇ ve shaw a ve k'oˆ ve, Suˇriˆ maꞈ yaˇ hk'e ceh maˇ ca heˆ. Po htawˇ chi hk'e ceh ceh ve awˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ maꞈ yaˇ chi ma ma ve kaꞈ shiˍ leh, oˇ venˇ hk'aw ji shiˍ teh sheˍ ve Eˇliˇshehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh chaw kawˆ kawˆ te leh nyi ma luˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve, Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ bon chi ve ngaˬ hui g'a ve k'o, chi a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ cehˬ tuˬ loˍ ve, leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve, chi ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ leh g'aˇ hteꞈ na g'a leh awˬ bon chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ a laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ bon aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ka naˉ ehˉ teˇ te teˇ chi, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ka naˉ ehˉ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui maˇ ca te leh g'a ve maˇ heˆ. Te leh g'a ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ka naˉ ehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca nyi nyi, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te maˇ g'a k'o, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ piˇ k'oˆ leh hpu taˇ chi ma ma keu leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ piˇ k'oˆ leh bon teˇ ha pa pa lawˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ piˇ k'oˆ leh nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ tawˆ leh nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ k'oˆ ve mehˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ g'a ve awˬ bon awˬ shiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve oˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ awˬ bon awˬ shiˉ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ceh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Chi ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ k'o, nawˬ ca te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha a hk'e le nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Chi a pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve chi ngaˬ hui a hk'e le piˇ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ shu a hk'e le shu kaꞈ a hk'e le g'a tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ k'oˆ chehˇ ve chi chaw tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi a pa taw leh Pawˇluꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh g'a ve. Ngaˬ hui cheuˬ ngaˬ hui daꞈ ngaˬ hui puiˉ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh ngaˬ hui g'a ve. Chi ve awˬ lawn ceh tiˉ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ ka naˉ ehˉ teˇ te leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ka naˉ ehˉ teˇ te teˇ chi awˬ hk'aw Pawˇluꞈ shehˆ pawˆ tehꞈ ma hk'a gaˬ k'oˆ a ve. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve le. Nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh te g'a ve mehˆ k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ceh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ ka naˉ ehˉ teˇ te teˇ chi awˬ hk'aw ceh hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, chaw yaˇ chi a yinˇ maˇ uiˍ leh maˇ loˍ law k'o hk'e leh teˇ ceuˬ tiˉ ve shehˆ pawˆ maˇ k'oˆ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ a laˇ law k'o hk'e leh, a yinˇ uiˍ leh yawˇ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ leh oˇ ve, a yinˇ uiˍ ve le maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve hk'a dehꞈ nawˇ a tcuh gaˇ ve. Chi a pa taw leh choˬ kaˬ lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ka naˉ ehˉ teˇ te teˇ chi awˬ hk'aw Pawˇluꞈ chi ve teˇ tawn ceh tiˉ ka naˉ ehˉ chi teˇ chi maˬ awˬ hk'aw ceh teˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh g'a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui shehˆ pawˆ hk'a gaˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a ve pa taw leh a yinˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, a yinˇ uiˍ ve awˬ lawn Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve chi ngaˬ hui te leh g'a ve mehˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw g'a ve mehˍ k'oˆ leh Pawˇluꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui choˬ kaˬ lo shehˆ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, chi awˬ hk'e leh awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh g'a ve tehꞈ k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a ve awˬ bon awˬ shiˉ chi a htoꞈ ma ve awˬ bon awˬ shiˉ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ka naˉ ehˉ teˇ chi teˇ te leh nyiˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve maˇ heˆ law k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon le. Sunday school, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve g'a ve. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ceh tiˉ k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ laˇ hoꞈ yaˇ aˬ htoꞈ ma tawˬ kawˆ yaˇ hk'e, kawˆ lawˇ yaˇ hehˆ paˍ yaˇ, G'uiˬsha chaw ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ tehꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh canˇ paˍ maˇ shawˍ. Saˍtruˆ maˇ hpehꞈ-o chi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ shawˍ laˇ ve chi, G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la ve chi dawˇ sha gawˬ lehˬ ve g'a ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ jaw ve hk'e le le, ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ liꞈ k'aw shawˍ k'aw shaˍ a ve chi htaˇ nawˬ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, hawˍ hpaˇ awˬ chehˇ ve, hawˍ hpaˇ awˬ chehˇ leh aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'oˆ maˇ na k'oꞈ e pa taw leh, aˬ loˍ kaˍ naˆ maˇ htoꞈ piˇ a leh, aˬ loˍ kaˍ naˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Nawˬ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'oˆ maˇ na, yawˇ maˇ htoꞈ htoꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ e le mehˬ. Laꞈ ngaˬ dawˇ a k'oˆ laˇ ve pa taw, po htoˇ a laˬ hk'e ha pa teˇ maˬ maˬ ngaˬ yawˇ htaꞈ hpaw toˆ ve, mawˬ a laˇ k'o cawˬ hk'e mvuhˇ hk'e teˇ tzuhꞈ ceh mawˬ a laˇ kaꞈ hpaw e awˬ paˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hpiˇ a ve pa taw leh, yawˇ lehˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˍ chi dawˇ sha gawˬ lehˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ yawˇ mawˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca chehˇ kaꞈ nyi a maˇ sha k'oˆ a, teˇ hkui aˬ loˍ kaˍ naˆ chaw tawˆ la laˇ heˆ dawˇ ve kawˆ hkiˉ ve nyi ma hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ leh awˬ hpaw maˇ poˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'aˇ teˇ chehˇ pa taw teˇ pawˆ hk'e htaˇ gaˬ leh, oˇ teˇ hk'aˇ maˇ chehˇ mawˬ dawˇ leh oˇ k'ai leh meh yehˬ kaꞈ oˇ tawˆ la k'o, nawˬ yaw laˇ yaw laˇ, yoˬ, nawˬ aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'o maˇ na k'awꞈ e law vaꞈ, g'a dawˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Poˬ htoˇ kawˆ ve k'o cawˬ maˇ heˆ a. Eˬ maˇ laˬ-o e, oˇ g'a huˉ tiꞈ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o cawˬ le, oˇ poˬ oˇ ve dawˇ a leh hk'e le, g'aꞈ a leh g'oꞈ pa ku ve, oˇ hk'e le ve poˬ dawˇ ku a ve, oˇ ve awˬ suhˍ peˆ ehˉ chi hiˉ teˇ maˬ awˇ laˇ leh chi suh cawˬ ehˉ yuˬ laˇ leh laꞈ sheh hk'oˆ k'oˆ laˇ ve k'o, laꞈ sheh hk'e te hk'oˆ piˇ, tehꞈ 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 oˇ ngaˬ hk'e dawˇ leh heˆ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ taˇ hpaw jaw mehˬ. Hk'aw k'awꞈ e gaˇ k'o hk'a dehꞈ lawꞈ mehˬ k'oˆ la k'o, htawˇ nyi ma sha ve k'oˆ leh, hk'a kawˆ a ve hk'a peu-eˬ a muˇ hkui taw pehˍ hawˉ ce leh awˬ to g'awˇ chi mvuh ma k'ai paˆ k'ai k'o, maˇ ca kawˆ taˇ-o le. Cawˇ daꞈ-oˬ ve teˇ pawˆ, hpiˇ daꞈ ve oˇ ve chi gu bawˬ ve pa taw cawˇ daꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ na, k'oˆ ve iˉ shaˍ maˇ na leh caˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ caˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha kawˆ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ lawˬ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ k'oˆ leh leuˆ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh liꞈ hpu g'aw k'oˆ leh leuˆ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ leh leuˆ laˇ ve htaꞈ kawˆ leh maˇ te gaˇ leh hpaw toˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ hawꞈ daꞈ sheˍ ve mehˍ. Kawˆ ve k'o G'uiˬsha paˆ laˬ maˇ g'a ve kawˆ ve yoˬ. A loˍ kaꞈ naˉ ngaˬ oˇ hk'e te dawˇ a laˇ hk'awꞈ dawˇ ve yoˬ. A loˍ kaꞈ naˉ hk'aˬ hk'e lo chehˇ hk'e chehˇ, ngaˬ ca nyi tuˬ a loˍ, ngaˬ ca hkiˉ tuˬ a loˍ k'o hk'e chehˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ maˇ hpiˉ daꞈ a laˇ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ a laˇ awˬ lawn k'o, hk'e leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'o, ga ve G'uiˬsha chiˇ mvuh a tuˬ ma ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ leh leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ bon chi g'a ve, dawˇ sha gawˬ leh ve chi g'a ve, chi ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ bon k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Ka naˉ uiˍ ve 3, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve pa taw, chi ve teˇ maˬ k'oˆ laˇ law k'o, yaꞈ sheh nawˇ na ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e leh awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ca shuˍ daꞈ la ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la g'a ve, chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve tehꞈ, chaw kaˬ lo k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh Laˇ hoˍ, ngaˬ hui chehˇ ve hk'e htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ pawˆ k'awꞈ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e leh Laˇ hoˍ, ngaˬ hui awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e leh tawˍ kaw kawˉ lawˉ hehˆ paˍ liꞈ shawˉ ve yaˇ chaw a ma ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw law k'o, hk'a peu-eˬ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hk'a peu-eˬ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la g'a ve le. Chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chehˇ ve chaw ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ g'a ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ g'a ve chaw awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ g'a ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Ca lehˬ, ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 14 te leh 21 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma naˉ, hk'aˬ ma k'ehˬ, hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 14 te leh 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e taw taw haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ chi ma ma haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ chi naˉ naˉ haꞈ ve, chi feu feu haꞈ ve, chi k'ai k'ai haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ lu diˬ a leh haꞈ lu maˇ diˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi yawˇ chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 te leh ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ ngaˇ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ chi g'a oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi taw taw g'a oˬ ve ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ehˉ 2 te leh 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ tuˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ce. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi hk'e piˇ laˇ oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ bon, dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ k'oˆ gaˇ ve. รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ce. Chi ve G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hkawꞈ ceuˬ piˇ laˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te gaˇ te tcuh gaˇ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, chaw laˬ ve le. Leh ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 7 te 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma ve awˬ vuiˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw piˇ laˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ G'uiˬsha ve kanˉ tcuh laˇ ve hk'e le. G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ to hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ chi ve teˇ ceuˬ yuˬ a leh G'uiˬsha ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve. Chi ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ bon chi taw taw chi ma ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui te tcuh gaˇ leh ce. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laꞈ taˍ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve awˬ hk'aw tehꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve. Leh ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ehˉ 17 te leh ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ loˬ ce. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a dehꞈ cawˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, chi ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon chi taw taw hkawꞈ ceuˬ piˇ laˇ ve chi, G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw hpeuꞈ maw laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve ceˇ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 21 te ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma ve awˬ vuiˬ kanˉ piˇ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ na daꞈ-oˬ ceˇ. Yawˇ fa ka leh kanˍ k'oˆ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na yuˬ daꞈ. Awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma hkawˇ hk'a dehꞈ na, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ nyi a, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw hk'a dehꞈ na tehꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ehˉ 10 te leh ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh te tcuh gaˇ ve chi pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hkawꞈ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw te tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na daꞈ tuˬ leh ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˇ ceuˬ chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ piˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Ngaˬ hui a shu ve hkawˇ ngaˬ hui na chehˇ-aw le? G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui ve awˬ to hkawˇ ngaˬ hui ceh na chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui te gaˇ ve ceh ngaˬ hui te guiˇ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui a shu ve hkawˇ na chehˇ le? Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gawˬ leh ve cawˬ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh hk'awˇ haw nyi chi shuˍ shaˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve tiˉ cawˬ chehˇ shawˍ laˇ? Oˇ hk'e tiˉ cawˬ chehˇ shawˍ law k'o, k'awꞈ k'oꞈ-e leh k'awꞈ hpfuhˆ g'a nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a-oˬ laˇ? Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ g'a le? Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve le. A shu yawˇ awˬ to yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve laˇ, taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chaw awˇ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve le. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve taˍ laˍ taˍ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a law k'o, ngaˬ hui maˇ hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ-oˬ laˇ? G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na daꞈ chehˇ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ. Teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ chi hk'e cawˬ leh hpehꞈ tcuh gaˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpehˇ tuˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpeuꞈ hpehˇ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ yaꞈ k'aw piˇ laˇ hpaw laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.